ते बच्चे, असें पढ़ेआ हा, पैह्लें असें पढ़ेआ परिचे, लक्ष्मी नारायण हुंदा परिचे पढ़ेआ, जिʼनें निबंध लिखे दा क्षमा करना धन्नवाद। ते अज्ज में तुसेंगी पढ़ान जा करनी आं निबंध, जेह्दा नांऽ ऐ क्षमा करना धन्नवाद। क्षमा करना ते धन्नवाद दोऐ तुसें शब्द सुने दे होने। जेल्लै साढ़े कोला कोई गलती होऐ ते अस झट्ट कुसै गी आखी ओड़ने होन्ने आं, "भाई, मिगी माफ करेआं", मतलब मिगी क्षमा करना। ते धन्नवाद, जेल्लै साढ़ा कोई कम्म करदा ते अस उसी फटोफट आखी ओड़ने होन्ने आं, "थैंक्स, थैंक यू", ओह्दा मतलब होंदा धन्नवाद। लेखक आखदा कि एह् दोऐ शब्द ऐसे न जेह्ड़े साढ़ी जिंदगी च बड़े मायने रखदे न। ध्याड़ी दे अस कोई 10 बारी एह्कड़े शब्द बोलने होन्ने आं, थैंक यू ते सॉरी। सॉरी यानी कि क्षमा करना। थैंक यू ते सॉरी हर लोक बार बार बोलदे न, है ना? ते हून अस पढ़ने आं, ध्यान कन्नै सुनेओ। एह्दे च गै तुसेंगी सप्रसंग व्याख्या बी औनी ऐ ते कन्नै तुसेंगी क्वेश्चन बी औने। ध्यान कन्नै सुनेओ, हून बी सुनेओ ते दो त्रै बारी होर सुनना ते तुसेंगी क्वेश्चन आंसर अपने आप आई जाङन। हर आदमी च किश बड़प्पन दी भावना होंदी ऐ ते जेल्लै अस उस भावना दा आदर करने आं तां उसी इक खुशी ते संतोष बझोंदा ऐ। इस खुशी ते संतोष आस्तै ओह् केईं बारी बड्डे कोला बड्डा नुकसान ते तकलीफ चुपचाप स्हारी लैंदा ऐ, पर जेल्लै ओह्दी इस भावना दा निरादर होंदा ऐ तां ओह् बिफरी खड़ोंदा ऐ ते साढ़ा पक्का शत्रु बनी जंदा ऐ। क्षमा करना ते धन्नवाद दोऐ शिष्टाचारी शब्द ओह्दी इस भावना गी परचांदे न। भाएं एह् शब्द हून सुक्की रस्मां दा उप्पराला पोचा मात्तर गै रेही गेदे न, पर फ्ही बी मोए दे हाथी आह्ला लेखा उंʼदा प्रभाव भलेआं घट्ट निं होआ। साढ़े च नेह् बी हैन जेह्ड़े इस तक्का च बैठे दे रौंह्दे न जे उंʼदी कुसै सेवा दा धन्नवाद दूआ उʼनेंगी कोलै दिंदा ऐ। जीवन दे केईं दुखांत नाटक इस निक्के नेह् अक्खरै दी गैर हाजरी च घटी जंदे न। केईं लोक बʼरे बराड़े तोड़ी इस लफ्जा दे नेईं बोलने करी इक गंढ मनै च बʼन्नी लैंदे न ते मौका थ्होंदे गै बुआल कड्ढन लगी पौंदे न जे दिक्खो, अʼऊं फलाने गी फलाने मौकै पुक्करेआ हा, बा ओह्दे जले दे मूंहां धन्नवाद बी निं निकलेआ। इस करी उंʼदे सरबंधें च बी मता हारा फर्क आई जंदा ते केइयें किस्में दी गलत धारणा दी नींह् पेई जंदी ऐ। जिʼयां में आखेआ, ओह् बड़े पढ़े लिखे दा ऐ, पर ओह् छड़ियां पोथियां गै पढ़े दा ऐ। असल च उʼआं एह् जंगली गै। एह् शिष्टाचारी शब्द गै मामूली न, पर साढ़े आपसी व्यवहार ते बोलचाल दा गैह्ना न। इंʼदे कन्नै गल्लें बातें ते मेल मलाप च जान पेई जंदी ऐ, पर जे इʼनेंगी बरतेआ नेईं जा, तां केईं बारी बड़ा गै मुल्ल चुकाना पौंदा। इंʼदे बगैर ओह् इʼयां गै फिक्के लगदे न, जिʼयां बगैर दाजा दे ब्याह् ते बगैर ढोला दे भांगड़ा। एह् जीवन दी सफलता लेई सफारशी खत न। इत्थै लेखक दा आखना एह् ऐ कि एह् दोऐ शब्द ऐसे न जेह्ड़े बड़ा म्हत्तव रखदे न। केईं बारी अस केह् करने आं कि असें कुसै दा कम्म कीते दा होंदा ते अस उम्मीद करने आं कि ओह् असेंगी थैंक यू आखो, पर जिसलै ओह् नेईं आखदा, धन्नवाद साढ़ा नेईं करदा, ते साढ़े मनै च इʼयां होई जंदा, "भाई, में न्हाड़ा इन्ना कम्म कीता, इन्नै मिगी धन्नवाद निं आखेआ।" जां कुसै कोला कोई गलती होई जंदी ऐ ते ओह् असेंगी सॉरी नेईं आखदा, ते अस तां बी अपने मनै च गंढ बʼन्नी लैन्ने आं कि भाई, इन्नै असेंगी सॉरी बी निं आखेआ। जेल्लै सॉरी कोई आखी ओड़दा, ते सारी गल्ल लगभग खत्म होई जंदी ऐ, बंदा खुश होई जंदा अगला। केइयें लोकें गी एह् बी सुनने च इन्ना लालच होंदा ऐ जे आपूं गै मखौलै च आखी ओड़दे न, "तुसें गी साढ़ा धन्नवादी होना चाहिदा, जे अस निं होंदे तां तुसें गी केईं खड़बलियां लग्गनियां हियां।" जां फ्ही, "वाह्, तुस खरे ओ, लगे निं प्हाड़ी मित्तरें आह्ली गल्ल करन। साढ़ा धन्नवाद ते करी जाओ।" केईं बारी शारें कन्नै बी सुझांदे न जे अस थुआढ़े थाह्र होंदे तां फलाने दे पैर धोइयै पींदे। पर केईं बारी इस धन्नवादा दे लालचै च ओह् पुट्ठी गल्ल बी करी ओड़दे न। अपने कम्म गी सरांह्दे फिरङन जे असें फलाने दा कम्म करोआया हा। तुसें भाएं उंʼदे मूंहां पर पुच्छी लैओ। जे ओह् मिली बौह्न तां सारें दे सामनै गै गल्ल चलाई ओड़ङन, की जी, तुस्सै दस्सो ना, एह् गल्ल ठीक ऐ ना? असें कोई झूठ ते निं गलाया। कराया हा निं थुआढ़ा कम्म असें, फ्ही आखर अस गै पुक्करे हे। नेह् मौकें पर जे अस ओह् धन्नवाद दे थाह्र गालियां निं कड्ढन लगी पवै, तां तुस अपने भाग सराहो। केईं बारी जिसलै कोई साढ़ा धन्नवाद नेईं करदा, बड़े हारे लोक ऐसे बी होंदे, नेईं कोई धन्नवाद करदा, अस आखदे, "भई, में तेरा फलाने मौकै कम्म कीता, तूं मिगी धन्नवाद बी निं कीता, तूं मिगी थैंक्स गै करी ओड़ना हा।" केईं बारी खोइयै बी थैंक्स लैंदे न। नेईं कोई थैंक्स करै ते ओह्दे कोला खोआइयै छोड़दे न। धन्नवाद दे अभिलाशी मनुक्खै गी एह् बी सोचना चाहिदा जे उंʼदे आह्ला लेखा दूए दी बी किश इज्जत मान होंदा ऐ ते अगले दे मुंहा पर गै सरेआम स्हान्ने दा ढंडोरा फेरियै ओह्दी मानहानि करने आह्लें गी धन्नवाद दी मेद घट्ट गै रक्खनी चाहिदी। धन्नवाद उन्ना गै लैना चाहिदा जिन्ना अगला आसानी कन्नै देई सकै। मता लालच हर चीजा दा माड़ा होंदा ऐ। धन्नवाद दे भुक्खे केईं बारी बड़ी नकारी गल्ल करदे न। अपने कोला बड्डे ते मन्ने परमन्ने लोकें गी केईं किस्मां दे भैड़े ते नखिद्ध तरीके कन्नै खुश करियै उंʼदे कोला लाभ ठुआने दा जतन करदे न। उंʼदी गल्ल तोड़ चाढ़ने लेई निक्के मुट्टे खड़जैंतर रचदे न। ऐमें गै चुगली खंदे न ते झूठ ते झोली चुक्की दा आसरा लैंदे न। जिʼयां तुस साढ़े मां बब्ब ओ, थुआढ़े बगैर साढ़ा कुʼन ऐ? तुस नेईं तां माऊ बब्बै दे होंदे बी जतीम, उंʼदे होंदे बी फंगताल ते जींदे बी मोए समझो। नेह् लोक मना घट्ट खुट्टे निं होंदे। छड़ा अपना मतलब साधने आस्तै नेहा बतीरा फड़दे न। उंʼदी मजबूरी उंʼदे कोला एह् सब किश करांदी ऐ ते अपनी सरमत्था सिर ओह् दूएं दे स्हाना दा बदला ऐमें एह्दे थमां बद्ध देई बी केह् सकदे न। पर उंʼदे नेह् चालें कन्नै केईं बारी मित्तरें च बैर ते घरें च बखेड़े पेई जंदे न। ओह् धन्नवादा दी मच्छी फसाने गितै झूठें दियें तंदें दे जाल बुनदे न ते अगले गी नेहा मत्तू बनांदे न जे ओह् इʼयै समझदा जे मेरा कोई सोखी ऐ तां इʼयै। केईं लोक ऐसे बी होंदे न जेह्ड़े कुसै दा कम्म करदे न ते फिर ओह् सारें गी सनांदे फिरदे न, "असें एह्दा कम्म कीता, असें एह्दा कम्म कीता, इʼन्नै साढ़ा धन्नवाद निं कीता।" मतलब उस कम्मा गी बी मिट्टी च पाई ओड़दे न। जेह्दा कम्म कीते दा होंदा, ओह् बी बेचारा लोकें दे सामनै ढीठ होई जंदा कि एह् ते सारें गी सना दा कि इʼन्नै मेरा कम्म कीता हा। ओह् छड़ा धन्नवाद लैने दे चक्करें च कि एह् मेरा धन्नवाद करै कि में भाई तुंʼदा बड़ा धन्नवादी आं, तुसें जेह्ड़ा मेरा इन्ना कम्म कीता। धन्नवाद करने दे बी केईं तरीके होंदे न। भाएं कोई किन्ना दयानतदार होऐ, तुस ओह्दे सामनै नोटें दी थब्बी रक्खी ओड़ो। उंʼदे जागतें कुड़ियें गी शैल शैल टल्ले सेआई देओ, बस्तानी देओ। उंʼदी घरै आह्ली गी साड़ियां ते गैह्नें दी भेंट चाढ़ेओ, चाढ़ियै ओह्दा बर लाओ ते जे उंʼदे सामनै मत्थे पर त्रिबड़ी दिक्खो तां हत्थ बʼन्नियै बी बिंद लिब्बड़ लमकाइयै ते लक्का गी बिंद अगले पास्सै भन्न पाइयै, जिʼयां सपेरा सप्पा अग्गें बीन बजाने बेल्लै पांदा ऐ, बड़े नाटकी ढंगा कन्नै एह् आखो जे एह् किश बी नेईं महाराज, छड़ा साह्बें दी मेरी तरफा धन्नवाद ऐ। बस धन्नवाद दी इस्त्री फेरदे गै उंʼदे मत्थे दियां त्रिबड़ियां पद्धरियां होई जाङन। फ्ही ओह् थुआढ़ा धन्नवाद संघै ढालने बेल्लै कौड़ा मूंह् नेईं बनाङन। ते जे ओह् किश कजाइयां करन बी तां उंʼदे जागत ते जनानी उंʼदे संघै अंदर उसी ढाली ओड़दे न। आदमी किश बी रक्कड़ ते धड़ुंग की निं होऐ, धन्नवाद उसी गालियै इʼयां नरम करी ओड़दा जिʼयां राजमाहें गी सोडा। धन्नवाद मनै दी खुराक ऐ ते एह्दे बगैर मन भुक्खा रौंह्दा ऐ ते भुक्ख बी होऐ तां चिड़चिड़ापन कुतै लैन निं जाना पौंदा। जे थुआढ़ा कुसै कम्मै ताईं धन्नवाद नेईं कीता तां तुसें गी चप चढ़ी गेई। ओह् चप तुसें ब्हान्ना पाइयै घरै आह्ली पर कड्ढी, घरै आह्ली ने अग्गें जागत कुड़ियें पर, ते ओह्दे चा बी किश हिस्सा दित्ता आंढ गुआंढियें गी। जेह्ड़ा बिच्च पेआ, ओह्दी बी शामत आई। कुसै ने नेहा डगा लाया जे घर-बाह्र छिंज पेई गेई, ते जिन्ना चिर कुसै स्याने कोला कोई फांडा-मैंतर निं बुआया, एह् छिंज बधदी गै गेई ते ओह् फांडा-मैंतर ऐ क्षमा करना। एह् ठंडे पानिया दा छिट्टा ऐ, जेह्ड़ा रोहै गी दुद्धै दे बुआले आह्ला लेखा डक्की लैंदा। क्षमा करना केह् आखेआ जे बतोए दे सज्जर होई गे। एह् ओह्का कवच ऐ जेह्ड़ा तुसें गी हर खतरे कोला बचांदा ऐ। कुसै दे पैरें पर पैर पेई गेआ जां अग्गें बैठे दे कुसै कन्नै टक्कर लग्गी गेई जां कुसै दी ऐनक, गलास जां दोआत भज्जी गेई, छड़ा क्षमा करना आखो ते सब हरजाना माफ। क्षमा करना आखो ते तुस सारे कसूरें थमां इʼयां बरी होई जागेओ जिʼयां कतल दे मुकदमे च मुखबर बरी होई जंदा। क्षमा करना केह् बाया जे गुस्से ते दंड दा गरनेड थुआढ़े पर फटदे-फटदे रेही गेआ। भाएं अंदर जिन्ना मर्जी धुखै उब्बलै, बो हून तुसें गी सेक बी नेईं लग्गी सकदा, पर जे तुसें बिंद मौका खंझाया ते फटेआ समझो। आखने दा मतलब ऐ कि क्षमा करना जानी कि सॉरी शब्द ऐसा ऐ कि तुस जिन्ना मर्जी गलती करी ओड़ो, बड्डी कोला बड्डी गलती बी होई जा, जेल्लै तुस आखी ओड़दे ओ सॉरी, ते अगला बंदा इकदम ठंडा होई जंदा। पर अगर तुंʼदी कुसै कन्नै टक्कर बज्जी जंदी ऐ जां कुसै दी कोई चीज भज्जी जंदी ऐ, तुस सॉरी नेईं आखदे, ते फिर तुंʼदी शामत आई जंदी ऐ। फिर ओह् केईं बारी केस पुलिस तोड़ी बी पुज्जी जंदा। पर सॉरी शब्द च इन्नी ताकत ऐ जे सॉरी आखने पर ओह् लगभग अगला बंदा जेह्ड़ा ओह् ठंडा होई जंदा, जिन्ना मर्जी ओह्दा नुकसान होए दा होऐ। केईं बारी लोक गलती करने कोला पैह्लें गै क्षमा मंगी लैंदे न तां जे उʼनेंगी गलती करने दी खुʼल्ल थ्होई जा। जिʼयां, "अस अजें अनाड़ी गै आं, जे इस कम्मा च किश भुल्ल-चुक्क होई जा तां क्षमा करेओ।" एह् आखियै ओह् सुरखरू होई जंदे न ते लापरवाही बरतन लगी पौंदे न। जिʼयां आखो, क्षमा निं मंगी, निडर होई कसूर करने दा लाइसेंस लेई लेआ होऐ। अपनी लडरमस्ती पर पर्दा पाने दी जुगत तुप्पी लेई। तुस गली चा लंघा करदे ओ तां चानचक्क गै थुआड़े सिरा परा सब्जी जां फलें दे सिक्कड़ दी बरखा बʼरी गेई, यानी कि कुसै ने उप्परा सुट्टी ओड़े। गली च जा दे ओ, कुसै ने उप्परा सब्जी दे छिलके सुट्टी ओड़े, जां कुसै नंगे परनाले चा पानी तरकोई गेआ। तुस ओल्लै दफ्तर जा करदे ओ, कुसै भले लोकै गी मिलन चले ओ, जां थुआड़ा बस्सा दा समां खुंझा करदा ऐ, जां इʼयां गै कम्म-काज मकाइयै कुतै मटरगस्ती लेई निकले दे ओ। बस थुआड़े पलाऽ च जिʼयां मक्खी पेई गेई। जां अपना कम्म हर्ज करियै घर जाइयै फ्ही परतियै आदमी बनो, जां इʼयां गै भ्रिश्टे दे फिरदे रʼवो। पर अगले उप्पर खड़ोते दे गै थुआड़े सिरा पर कूड़े आह्ला लेखा क्षमा करने दी छंड कराइयै ते लांभै होई जाह्गे। उंʼदे भाएं इन्ने कन्नै गै थुआड़े सारे मसले दा मसला हल होई जंदा ऐ। केईं बारी केईं लोक कसूर करियै इस तरीके कन्नै माफी मंगदे न जे कसूर बी माफ होई जंदा। माफी मंगना उंʼदे आस्तै सुधार जां पच्छोताऽ दी मनशा निं होंदी, ओह् छड़ा इक दिखावा होंदा ऐ। जे तुस उʼनेंगी समझाने दा जतन करो तां ओह् आखङन, "ओह् जरा खलासी बी कर, हून माफी ते मंगी लेई ऐ, हून जान लैनी ऐ?" है ना, केईं लोक ऐसे बी होंदे न जेह्ड़े आखदे, "छोड़ परें, हून खलासी कर, माफी ते मंगी लेई, हून जान लैनी ऐ?" इक एह् एग्जाम्पल ते दूई एग्जाम्पल एह् कि तुस कुतै जा दे, त्यार होइयै गली चा निकला दे ओ ते गली दे उप्पर कुसै ने उप्परा किश तुंʼदे उप्पर सुट्टी ओड़ेआ, सारा गड़बड़ होई गेई, कपड़े तुंʼदे खराब होई गे, तुस स्कूल जां ऑफिस लेट बी होआ दे ओ, ते उसी तुस झट्ट उप्पर मूंह् करियै दिखदे ओ ते ओह् उप्पर आह्ला आखदा, "भाई, सॉरी।" बंदा किश निं करी सकदा, सॉरी उʼन्नै आखी ओड़ी। हून कपड़े बेशक्क भरोचे दे, घर जाना, पर सॉरी आखियै बी केईं बारी अस कम्म मकाई लैन्ने आं। जां, "चल छोड़ बी, हून माफी मंगी लेई तां हून सिरा पर गै चढ़ा करना ऐ।" मतलब एह् ऐ जे माफी मंगी लेई तां एह् उंʼदी शराफत ऐ, नेईं मंगदे तां कुसै ने केह् करी लैना हा। एह् अक्सर तगड़े आदमी दा कमजोर आदमी कोला माफी मंगने दा ढंग ऐ। इʼयां बझोंदा ऐ जे ओह् माफी मंगा निं करदे, माफी खोह्आ करदे न। इक बारी रस्तै टुरदे साढ़ी अपने मित्तर दी घरै आह्ली कन्नै झत्त होई गेई। उʼनें दिखदे गै बड़े रोहा कन्नै आखेआ, "एह् बी कोई तरीका ऐ? तुस ते उʼआं कुतै छप्पन गै होई गे। तुसें गी किन्ना तुप्पेआ ऐ। बिंद तां आओ भ्राऽ जी," आखियै ओह् असेंगी बजारा चा हटाइयै कन्नू दी गली च लेई गेई। साढ़ा दिल मता धड़कन लगी पेआ, खबरै केह् आखदी ऐ। गली च पुजदे गै उʼन्न आखेआ, "बिंद कोट तुआरो हां।" हून अस ओह्दे अʼल्ल दिक्खा करदे हे, खबरै केह् करन लगी ऐ। तां ओह् अक्कियै बोल्ली, "तुआरो बी, उʼआं नेहा केह् डर ऐ?" असें चुपचाप कोट तुआरी ओड़ेआ, जिʼयां आखो उंʼदा दुहारा मंगियै आंदे दा होऐ। फ्ही आखन लगी, "हून स्वैटर बी तुआरो, तौल तौल करो।" साढ़े प्राण उड्डरा दे हे, असें स्वैटर बी तुआरियै उʼनेंगी पकड़ाई दित्ता। सोचेआ, होली दे दिन न, साढ़ा मूंह् सिर चित्तरियै असेंगी तित्तर बनांदी लभदी ऐ। जनानी उʼआं स्यानी लभदी ऐ, तां गै कोट ते स्वैटर पैह्लें गै लोआई ले न। इन्ना मैंह्गा मखौल बी आखर ठीक निं होंदा, पर असेंगी ख्याल आया जे साढ़ी कमीज बी ते आखर पंजाहें कोला घट्ट नेईं, खालस टैरालीन ऐ। तां असें आल-माल कक्ख निं कीता, तां झट्ट कमीजा गी तुआरन लगी पे। तां केह्, खʼल्ल बाहें आह्ली बनैन लग्गी दी ऐ। एह् दिखदे गै ओह् हत्थ लाइयै बोल्ली, "हैं, हैं, हैं, एह् केह् करा करदे ओ? एह् लैओ, कोट लाई लैओ। में एह् स्वैटर दा नमूना, यानी कि बुनती, जेह्ड़ी स्वैटर पर डिजाइन पाए दा हा, ओह् उतारना। उंʼदे स्वैटर लेई में किन्ने चिरा दी शैल नेहा नमूना तुप्पा करदी ही। अज्ज थ्होआ ऐ। स्वैटर थुआढ़ा अʼऊं फ्ही मोड़ी देङ। क्षमा करना, तुसें गी कश्ट दित्ता।" ते फ्ही धन्नवाद आखदी होई ओह् अपने राह् पेई गेई। साढ़ा मसां साह् फिरेआ ते मन कीता जे क्षमा ते धन्नवाद च किश अपने कोला रलाइयै नुहाड़े पिच्छें छंड करां। पर एह् दोऐ शब्द साढ़ी सभ्यता दे नारायण अस्त्र न ते इंʼदे सामनै साढ़ा बरोध ठंडा पेई जंदा ऐ। एह्दे अग्गें गोडे टेकने च गै भला ऐ, ते इस अस्त्रा गी नेईं मन्नेआ तां माह्नू कसूर करने आह्ले कोला बी मता कसूरवार बनी जंदा ऐ। जे फलाना है ते है हा, सो है गै हा, वो ओह्दे कशा बी डिरके निकले। स्याने आदमी सबर करदे न, पर इʼनें लफ्जें दा नजायज इस्तेमाल करना बी ठीक नेईं। ओह् आखदा कि उस जनानी ने मेरे कपड़े तुआरी लैते, मिगी पता बी निं लग्गेआ, में ते इन्ना परेशान होई गेआ, पर ओह् केह् नमूना तुआरना चांह्दी ही, डिजाइन तुआरना चांह्दी ही। ते ओह् आखदा, "एह् नारायण अस्त्र न।" नारायण अस्त्र मतलब जेह्ड़ा खाल्ली निं जंदा। भामें कुसै गी थैंक यू आखो, भामें सॉरी आखो, एह् ऐसे शस्त्र न थुआढ़े, कदें खाल्ली निं जंदे, एह् अपना असर छोड़ियै गै जंदे न। लोक क्षमा करना अपने कसूर दा काफी दंड समझदे न ते तसल्ली करी लैंदे न। अगला उʼनेंगी क्षमा भामें करै भामें नेईं। धन्नवाद देने दा लालच देइयै बाहियात फरमैश पाई ओड़दे न जे तुस मेरी झूठी गुआही देओ जां अपना सिर कंधा कन्नै भन्नी लैओ तां अʼऊं थुआढ़ा धन्नवादी होङ। नेह् बी केईं होंदे न जे ओह् दुख पाइयै कम्म करदे बी न ते धन्नवादा दे पात्तर बी नेईं बनदे। कम्म करना बी जली भुज्जियै, नखरे करियै, त्रिट्टियां देइयै, सौ ताल खेढियै, अगले गी नखारियै, नेह् जनेह् गी रेही राहियै कम्म ते करना गै पौंदा ऐ, पर ओह् धन्नवाद गी बी गुआंदे न ते मनुक्खा गी बी। दूई बक्खी केह् नेह् बी हैन जिंʼदा धन्नवाद गला च गै फसे दा रौंह्दा ऐ, ते जे निकलै बी तां इʼयां जिʼयां धन्नवाद निं आखेआ, कड़ाही घरेड़ी ऐ। इन्ना हौला, बेजान ते धुआंखे दा जे दूरा गै कचैन औन लगी पौंदी ऐ। केईं बारी बगैर किश कीते दे गै हमदर्दी दसदे न ते इʼयां क्षमा दा याचना करदे न जे कम्म नेईं होने पर बी उंʼदा धन्नवाद करने गी मन करदा ऐ। जिʼयां, अफसोस जे तुस बिंद पैह्लें औंदे, अʼऊं शर्मसार आं, पर कोई डर निं, फ्ही सेही, थुआढ़ा कम्म करियै मिगी बड़ी खुशी होग, पर इस बेल्लै अʼऊं क्षमा मंगने दे छुट्ट होर किश निं करी सकदा। फ्ही तुस अपना खैरखाह् गै समझो। मतलब, किश लोक ऐसे बी होंदे न, कम्म बशक्क नेईं करदे, पर इस तरीके नै जवाब दिंदे न कि मन खुश होई जंदा ऐ। पैह्लें गै माफी मंगी लैंदे ते मन खुश होई जंदा कि चलो, कम्म नेईं होएआ तां बी कोई डर निं, इंʼदे बोलने दा तरीका ते बड़ा अच्छा हा। इक खूबसूरत टाल-मटोल गै सेही, पर ओह्दे च बी जेह्ड़ी शिष्टता ऐ, उसने असेंगी उंʼदी नांह् नांह् नेईं सेही होन दित्ती। उʼनें बशक्क झूठ मारेआ होऐ, पर जैह्रा दे थाह्र गुड़ा कन्नै कम्म लैता। अशिष्ट व्यवहार गुड़ा गी जैह्र ते शिष्ट व्यवहार जैह्रा गी गुड़ बनाई ओड़दा ऐ। चलो, ठीक ऐ, आखियै आदमी सबर करी लैंदा ऐ। जे नसीब गै नेहा होऐ तां दूए गी केह् दोश? दूए पासै इक होर न, उʼनेंगी पता ऐ जे एह् कम्म कीते बगैर खलासी निं होनी, वो ओह् करख्त न, खैर दे न, जिʼयां कल आओ, 1 मिंट उप्पर होई गेदा ऐ, 1 मिंट उप्पर होई गेदा। वो तुस दूरा आए ओ, कल खबरै नोऐ जां नेईं, ध्याड़ी भज्जी गेई ऐ। तां सुनी लैओ, अʼऊं केह् करां? मेरा न्हाड़े च केह् कसूर ऐ? में अजें रुट्टी खानी ऐ। तुसें लोकें कदें समें दे पाबंद निं होना। इʼयां ते अस रातीं बी इत्थै गै रौह्गे। गल्ल भाएं ठीक ऐ, पर आखने दा तरीका गलत ऐ। उʼनें नियम ते पालना, वो मनुक्खता दी मर्यादा त्रोड़ियै। ओह् अपनी सुविधा ते दूएं दी कठिनाई दे बश्कार बरोबरी निं रक्खी सके। ओह् दिला दे साफ न, वा व्यवहार दे खौरे न। आखने दा मतलब ऐ, केईं बारी मनुक्ख दिला दा साफ होंदा, ओह् साफ गल्ल करदा कि में तुंʼदा कम्म नेईं करी सकदा, पर नांह् करने दा बी इक तरीका होंदा, इक शिष्टाचार होंदा। अगर तरीके कन्नै तुस कुसै गी नांह् करो ते ओह् नांह् बी इन्नी माड़ी निं बझोंदी, पर अगर तुस गलत तरीके कन्नै, साफ मना कन्नै आखी देओ, "नेईं, तेरा कम्म होई गै निं सकदा अज्ज", ते ओह् मना गी बड़ा चुब्भी जंदा ऐ। ओह् दिला दे साफ न, पर व्यवहार दे खौरे न। ओह् कम्म करने बेल्लै त्रिउढ़ी चाढ़दे न। थुआढ़े हत्थ काकल इʼयां खोंह्दे न, जिʼयां लूंदी ञ्याणे दे हत्था रुट्टी दा ग्राह् खोंह्दी ऐ। दूई बारी गल्ल पुछदे गै उंबली पौंदे न। उंʼदे च बिंद बी सबर नेईं, शांति नेईं। रुक्खे व्यवहार आस्तै पिच्छूं क्षमा मंगने कोला एह् खरा ऐ जे आदमी पैह्लें गै निम्रताई ते ध्रोती दी गल्ल करै, पर छड़ा इन्ने कम्मा कन्नै गै कम्म नेईं चलदा, लफ्जें दा चुनांऽ बी बड़ा जरूरी ऐ। कुसै बेल्लै बी, नेईं ते हत्थ जोड़ियै गाल कड्ढने करी उसदा असर घटी निं जंदा। इक बारी इक महात्मा होर, जिʼनेंगी ओह् अपना गुरु मनदे न, कुसै कोल गे तां उʼनें बड़े आदर कन्नै उʼनेंगी आखेआ, "महाराज, मिगी अपने खरोड़े ते धोन देओ।" खरोड़े मतलब पैर, जे खरोड़े आखदे ना, बक्करे दा मीट जेह्ड़े खंदे न, उʼनेंगी पता। ते उʼनें महात्मा गी आखेआ, "मिगी अपने खरोड़े धोन देओ," कुसै बंदे ने आखेआ। तां दूआ बोलेआ, "खरोड़े केह् होए? चरण आखो।" "हां, उʼऐ चरण।" उʼनें झित्थे होइयै बोलेआ, "मी इʼनें जली जाने दा नांऽ गै निं पता औंदा।" नेह् आदरा कोला बाजू। ओह् आखदा कि नेहा बी केह् आदर होआ, आखला, "मी इʼनें जली जाने दा नांऽ गै निं पता।" आखा दा कुसी? महात्मा गी। ते महात्मा गी अस जिसलै गल्ल करने आं ते उंʼदे पैरें गी पैर निं अस आखदे, चरण गै आखने आं। ते गल्ल करने दा तरीका, इक बड़े अच्छे तरीके नै गल्ल करदा ते इक नेईं अच्छे तरीके नै। केईं बारी तुस कुसै दा सारें दे सामनै उस कम्मा लेई धन्नवाद करदे ओ जेह्ड़ा कुसै ने नकसान पजाइयै, नियम त्रोड़ियै ते बेइंसाफी करियै कीते दा होंदा ऐ ते जिसी ओह् लोकें कशा छपैलना चांह्दा ऐ। नेह् धन्नवाद कोला द्रंड मारे दी चंगी। केईं बारी लोकें दा क्षमा करने दा ढंग बी नराला होंदा, जिʼयां, "जाओ, हून क्षमा करो," एह्दे कोला डांग मारे दी खरी। पर फ्ही बी क्षमा करना, धन्नवाद जिंदगी दे गैह्ने न ते इंʼदे बिना जीवन इʼयां गै डब्ब-खड़ब्बा लभदा ऐ जिʼयां थेवे बगैर अंगूठी ते छंद बगैर कविता। ओह् आखदा, जो बी ऐ, पर एह् दोऐ शब्द ऐसे न जिंʼदे बगैर जीवन जेह्ड़ा ओह् अच्छा नेईं लगदा, जीवन ठीक तरीके कन्नै नेईं चली सकदा। दुनिया च लक्खां कसूर न, जिंʼदी बड्डी कोला बड्डी सʼजा बी घट्ट ऐ, पर जेह्ड़े क्षमा करना आखने कन्नै गै माफ होई जंदे न। दुनिया च ज्हारां नेह् कम्म न जिंʼदा मुल्ल तुस जान देइयै बी नेईं चकाई सकदे, पर जिंʼदी कीमत सच्चे मना कन्नै धन्नवाद आखियै चकाई जाई सकदी ऐ। एह् जिंदगी दी गड्डी दे पेहिये आस्तै तेल न। इंʼदे कन्नै गै ओह् खैरना बंद करियै नरोई ते पद्धरी रस्ता गै रेड़न लगी पौंदे। ते एह् हा क्षमा करना धन्नवाद निबंध तुंʼदा। एह् सार बी लिखना आई सकदा। एह्दे चा तुसें क्वेश्चन आंसर बी आने न ते एह्दे चा गै तुसें रेफरेंस टू दा कंटैक्स्ट बी आई सकदा। हून क्वेश्चन में तुसें समझाई ओड़नी आं, पर व्हाट्सऐप करी ओड़ङ, ओह् तुसें उतारी लैने। क्षमा करना धन्नवाद च धन्नवाद लेई केह्ड़े-केह्ड़े शब्द बरते, केह्ड़े-केह्ड़े प्रतीक बरते गेदे न, उंʼदे चा त्रʼऊं दा उल्लेख करो। ते उंʼदा अर्थ बी दस्सना। केह्ड़े-केह्ड़े शब्द क्षमा करना ते धन्नवाद लेई, धन्नवाद लेई केह्ड़े प्रतीक बने? धन्नवाद, माफ करना। धन्नवाद लेई केह्ड़े प्रतीक बने दे? माफ करना, ते धन्नवाद लेई थैंक यू, शुक्रिया, धन्नवाद ते थैंक यू। तुंʼदा मता-मता थैंक यू, धन्नवाद, शुक्रिया। इस निबंध च किस चाल्ली दा धन्नवाद आखने कोला द्रंड जां डांग मारे दी चंगी? जेह्ड़े लोक आखदे नी, "भाई, हून माफ बी कर, केह् करगा हून, मारगा? हून में तुगी आखी ते ओड़ेआ माफ कर, खलासी छोड़, हून माफ बी कर।" ते ओह् आखदा, इʼयै नेही माफी मंगने कोला डांग मारे दी खरी। धन्नवाद दी इस्त्री फेरदे गै उंʼदे मत्थे दियां त्रिउढ़ियां पद्धरियां होई जाङन। फ्ही ओह् थुआढ़ा धन्नवाद संघै ढालने बेल्लै कौड़ा मूंह् नेईं बनाङन। इस कथन दा केह् भाव ऐ? धन्नवाद दी इस्त्री, यानी के कुसै गी बड़ा जेल्लै रोह् चढ़दा ते ओह् केह् करदा, मत्थे पर त्रिउढ़ियां इʼयां करी लैंदा, करदा नी, गुस्सा चढ़े दा होंदा। ते ओह् आखदा, धन्नवाद दी इस्त्री ऐसी होंदी ऐ, जिसलै अस कुसै गी थैंक यू करने आं ते इकदम बंदा अगला स्माइल लेई पौंदा करन, खुश होई जंदा ऐ ते ओह् स्माइल लेई पौंदा करन। त्रीया क्वेश्चन, एह् एह्दा आंसर ऐ। त्रीया क्वेश्चन ऐ, चौथा क्वेश्चन ऐ, निबंध च धन्नवाद शब्द गी नारायण अस्त्र की आखेआ गेदा ऐ? दौनें च किस चाल्ली दी सांझ ऐ? ओह् आखदा, जिʼयां धन्नवाद आखदे गै मनुक्ख जेह्ड़ा ओह् गुस्से च होऐ ते तां बी खुश होई जंदा, इʼयां गै नारायण अस्त्र गी जेल्लै चलांदे न ते ओह्दा असर होए बगैर नेईं रौंह्दा। एह् दोऐ चीजां ऐसियां न जिंʼदा असर सिद्धा-सिद्धा होंदा गै होंदा ऐ। अग्गें लास्ट क्वेश्चन ऐ, लेखक दे मित्तरा दी लाड़ी कन्नै होई दी झत्त दे बाद लेखक कन्नै केह् बीती, उसदा अपने शब्दें च वर्णन करो। लेखक दी लाड़ी जेह्ड़ी ऐ, जेल्लै ओह् लेखक दे दोस्त कन्नै मिली, उʼन्नै केह् आखेआ हा? उसी शैह्रा च जा दा हा ओह्, ते उसी गली च लेइयै आखा दी, "तुस इद्धर आओ हां भ्राऽ जी, लब्भे निं बड़ी देर दे।" उʼन्नै आखेआ, "केह् गल्ल ऐ?" ते उʼन्नै आखेआ, "कोट उतारो।" उʼन्नै कोट उतारी दित्ता, पर ओह् डरेआ, उʼन्नै आखेआ, "पता निं केह् लेइयै करन, गली च लेइयै।" ते जेल्लै उʼन्नै कोट उतारेआ, फिर उʼन्नै आखेआ, "हून स्वैटर बी उतारो।" ओह् दोस्त दे घरै आह्ली ने आखेआ, "स्वैटर बी उतारो।" उʼन्नै स्वैटर तुआरी ओड़ेआ, उʼन्नै आखेआ, "खरै होलियां न, खरै रंग सुटदी ऐ मेरे पर।" ते जेल्लै उʼन्नै स्वैटर तुआरेआ ते ओह्दे मनै च आया, "खरै इʼन्नै रंग सुट्टना मेरे पर, तां स्वैटर उतारने आस्तै आखा दी।" पर जिसलै स्वैटर उʼन्नै हत्था च फड़ेआ ते ओह् कमीज बी लेई पेआ इकदम उतारन। ते उʼन्नै आखेआ, "नेईं, नेईं, नेईं, मी स्वैटर च बुनती पानी ही, इस करियै में तुंʼदा स्वैटर मंगा दी ही।" ते एह् जेह्ड़ा ऐ, एह् उंʼदी क्हानी ही जेह्ड़ी लेखक दे दोस्त दी ते ओह् लेखक दे घरै आह्ले दे कन्नै जेह्ड़ी उंʼदी दौनें दी गल्ल होई ही, एह् झत्त होई ही, एह् तुसें अपने शब्दें च लिखनी ऐ। एह् क्वेश्चन में तुसें कल व्हाट्सऐप करी ओड़ां, ठीक ऐ? होर एह् तुसें दो-तिन्न बारी सुनना, जेह्ड़े क्वेश्चन में तुसें कराए न जां जेह्ड़ी क्हानी पढ़ाई ऐ।